Iya. Iya. Di situ sudah kami sediakan, Bapak Ibu. Yang nak nyawer, dipersilakan langsung main. Jangan malu-malu. Terus, terus. Jangan jauh-jauh, awas sampai hilang. Tapi ujung-ujung, jauh-jauh jangan, ujung-ujung nggak apa-apa. Nah, sip. Ujung jangan, ujung jangan. Ujung dak apa-apa. Nah, dapat cowok Palembang. Aduh. Iya, siap. Iya, dansa. Saweran dulu, kalau saweran dulu. Coba cari yang cantik. Nah. Nah. Coba deh, agak disaweran sama Kakak dulu. Iya. Pacarnya pemilihan kamu. Tahu ya nyawer ini. Kau yang nyawer itu. Ayo, siap, ayo, siap. Siap. Ayo, grogi. Nah, penting, ayo. Lantaran. Tanggung jawab, Mas. Kelek kau bau, Di, udah tuh pingsan. Kelek kau bau, udah tuh pingsan aja. Ini namik. Nah, nah, nah. Nah, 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 Cik Ewang. Masuk lagu. Udah bunyi, bunyi, bunyi. Tes. Bunyi, bunyi. Biji ke atas. Siapa biji ke atas? Wih, penontonnya. 2000. Tepuk tangan dulu coba. Gue seger nih emang berasa dengarnya. Apalagi disawer itu segeran. Hei. Merinding berguduk. Bulu kuduk tuh. Berguduk. Apa dia berguduk? Ah, lucu, lucu. Kak, baik, Kak, kita perkenalan dulu di sini. Oh, lucu. Kenalin dulu, Kak. Boleh. Dari mana, Kak? Ponorogonya, Kak? Ponorogo. Iya. Palembang, Pak, tidak di sini. Jombang. Ya, Jombang. Jawa Palembang. Nah, iya. Saya. Perkenalkan nama kami berdua. Upin. Apa? Hah? Siapa nama kau? Ipin. Apa? Hah? Ipin. Ipin kok hitam? Oh, Ipin kok hitam? Oi, Ipin agak kecoklatan dikit. Perasaan aku dak item nian. Oi. Oh, iya, kita CS, Pak. Oh, ya Allah, bangsat. Iya. Dewa Allah. Tidak, katek yang membela kau di sini. Ya. Oh ya, ada mamaknya, ada mamaknya. Ada mamaknya. Ada mamaknya di belakang, no. 50 jadilah. Ma, sawer, Ma, sawer, Ma. Yang tadi nak nyawer mana? Kok hilang galo? Nah, tadi aku sudah apa, nanti kan? Ya, sini juga mana? Dak pacak kau nih. Dak pacak cak itu. Jadi cak mana? Apa yang tolong aku, Kak? Salto, salto, salto. Aku nak minta tolong lagi. Hah? Iya. Lah dua, lah berat nak minta empat. Nak dioperasi berarti. Iya. Aku nak jadi itu, kamu, Kak. Siapa? Iya. Siapa, kan? Ayo dulu. Kau tuh salto dulu, coba. Ini manggil-manggil. Om. Kaget, Om. Ngapa kau? Oh ya, makasih. Oh, salim belum? Yo, lupa, Bu. Oh ya, Pak, yo. Salto, Di, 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 salto, Di. Oi, bukan apa. Ji, salto, Ji. Hah? Belum tumbuh. Belum tumbuh. Oi. Masih bayi berarti. Oi. Maaf, kenapa? Emang kami ini cak ini, Pak. Guyon, Pak. Aman kesenggol kan, kutunggu depan pintu rup, ya. Kalidoni kau nancep, kau langsung tembak, lipis kau. Arah ke belakang, Bu. Coba tunjuk, spill dikit-dikit salto. Spill macam mana? Spill dikit be. Minimal kau menculak, pecah pala langsung aja. Nah, tidak pacak ini, pecah pala. Pecah pala aja be. Kalau dientok isi tuh bisa pecah pala. Oh ya Allah, dicium. Oh, Mak. Gila, Mak. Wah, aku juga lah kalau cak itu kalau boleh. Allah, aduh. Oh, Mak. Jangan, jangan saweran. Ji, Ji, Ji. Ji, kalau saweran, Mama. Iya. Mak, jangan saweran. Saweran, saweran. 20, 20. 25, 3 10. Obral, obral. Iya, coba. Apa? Nah, 2000. Boleh. Makasih. Aji bener, Aji. Siapa? Ini acaranya apa ngomong-ngomong? Sunat. Hah? Potong titit. Sunat, Om. Hah? Sunat apa potong titit? Sunat, uang cukup pecah, kau udah sunat. Bangsat, kalau kau belum sunat. Kalau, kalau. Yang mana yang sunat nih? Turun, turun. Nah, nah, ini, nah, nah, kan, nah. Baju merah yang sunat. Dah tahu? Kata yang sunat, eh? Wah, pokoknya kita doake be. Yo, apa doanya? Doanya apa? Semoga sehat selalu. Amin. Hah? Oh, itu betina, Allah. Oh, lanang, kata siapa betina? No, sudah. Panjang rambut cak anu. Iya. Nanti dulu, Bude. Oh iya, sini, nggak apa-apa, nggak usah aja itu. Nah, nah, kan, nah, kan, nah, kan. Aduh. Doanya apa tadi untuk yang sunat? Semoga sehat selalu. Amin. Mana, mana? Terus? Diberi panjang kesehatan. Bukan titik, ya? Bukan, kakek. Terus, terus? Apa lagi, ya? Rezekinya lancar. Amin. Semoga besak galo-galonya. Amin. Ya Rabbal alamin. Amin. Susah nak jawab amin. Kau ni. Kau tu. Dak usah ngomong. Budak kecil dak boleh nak ngomong. Gigi katek ngomong. Iya, dia belum sunat. Ayo. Tepuk tangannya mana ni? Nah, rezeki malam ini, Mbak. Ya, Mbak. Oh, balik modal apa cak itu? Ngoceh bae kau ni sama bapak. Duit lu, duit lu. Kau timpeli. Di sini jak megang ini. Kasih gua tapi. Nak panggil tukang urut dak? Dak apa? Oke, cari yang berkacamata dulu. Caknya dak katek yang berkacamata. Mana? Untung aku dak pakai kacamata. Oh, Atan langsung dilepas yo. Atan langsung dilepas yo. Ya Allah. Sesuai dak, Bu, tadi dapat 50 cak ini? Oh, Ibu nambah, Ibu. Tanggung 5.000, 50 apa? Ayo tadi dak jadi apa? Rugi bandar ini. Ya, sesuai, gue sesuai. Aduh, kau 4.000 kau tadi mana? Dah lah, 9.000, 1.000 bae kita ambil. Oh, itu duit siapa napa nah? Itu nah, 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 nah. Maju mata duit dah. Ya, sini. Sini, kupegang dulu, asli dak? Kupegang dulu, asli dak? Ya ilah, cuman 10.000. Nak bantak balikin 4.000. Pericin lah kau. Ya kau. Dak katek. Ini nah kalkulator, kalau kamu salah hitung lagi, ini nah kalkulator. Ngasih 1.000. Lemak kita balik, minta duit sama mama. Lebih 1.000 dikasih. Apa? Malah minta jilat dulu, coba ada coba. Hah? Cak mana dijilatnya, cak es krim? Sini Mbak menggalak di tengah, galak aku. Kujilatnya. Bu, Bu, langsung. Kacau ya. Lagi dulu. Kau tadi ngomong cak mana? Jilatnya. Tata dung dung dung. Edak dung dung. Oi, oi. Ada tameng aku. Woi. Woi. Ngajak perang apa? Ayo. Ayo. Ini dia. Topeng monyet dari Centang. Woi. Woi, aku ini juga dari Centang. Oi, topeng monyet dua situ, oi, oi. Sini gua, sini gua. Kita kempok ya udah. Oi, tangan kau tuh ada pasir. Ada tai kucingnya. Dak main-main, sumpah. Asam-asam. Iya. Iya ya. Oh iya nih. Bekas kelek itu loh. Ada tai kucingnya. Bekas kelek. Iya, tahu aku. Masih mending kelek aku glowing putih. Itu ini kok bulu rebetnya. Oh bukan. Kayak bulu apa? Hah? Kayak bulu apa? Bulu. Ada lah manuk-manuk. Manuknya, manuknya aja. Iya. Ayo cepet lah. Tong tang tong tang tang tong truk. Dung dung. Anak siapa kau ini sebenarnya, di mana-mana ada? Yang bener, oi. Anak Yani bacot. Siapa anak Yani? Cepet kan? Anak Yani. Iya. Ayo. Serempel. Ayo, tepuk tangannya. Ayo. Ayo. Hoi. Iya. Ais. Hop. Hoi. Hop. Salah kiblat. Salah kiblat. Jangan kau cak ini, bijinya nyeplak, Cok. Salah kiblat. Ya, biasa, Cek, ini ke apa? Ini. Huh, tarik itu be. Kelemahan depan. Belakang juga dah. Lamun dah lepas lah topeng, oh, dak serem dak rai kau tu. Iya. Lepas, lepas. Lepas. Nah, dah ada sini. Nah, nah, makainya be topengnya. Biar keren. Lepas lah dulu topengnya. Nah, ayo. Bojoku anu, Randy, soko Bunturangin. Woi, topengnya tuh masih, lepas lah dulu. Iya, rai kau. Oi, siapa tadi? Kepekingan, ayo, kan? Oi. Oi. Emang boleh. Oh, sawer, oh, sawer, oh. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Oh. Oh, iya. Permisa, permisa, berita kali ini Randy nyungsep. Kepalanya mengot. Kepalanya duluan, guys. Apa ni? Woi, kau ni ngoceh, weh. Kau bisa dak? Aku bisa dah, sudah dah kau. Iya. Tes, tes, tes. Kita tes di sini, ya. Kalau aku bisa, agek cak mana kau? Nah. Masak makanan khas kau perindapan. Agek dulu, cak mana masak perindapan tu? Woi, kata jago dikit mulut. Emak bapaknya dibaca sini kalau, Cok. Ngomong. Oh, kenapa kau bapak CS aku? Iya, Bang. Bapak kawan aku. Dak jelas. Bapak lain, bapak. Iya, bapaknya, bapak. Bapaknya, bapak ya, Bang. Iya, benar. Hah? Sudah belum ini? Nih. Sudah. Sudah lah. Tapi kan tambahannya percuma dilanjuti. Agek mengas. Kukasih saran ya. Amun nak lanjut kaki sikok 50. Nah, kaki dua 100. Gerak galo 500. Nah. Berapa kali 500 ni? Pokoknya gerak galo 500. Iya, teko bawah gerak. Gaya apa memangnya? Ayo. Ayo. Kau be, kau. Sudah.